समदीरकुन सोभत सक्रे मी समदीरकुन नाव दंडोस मुजेरा। नेट कैपत वाची कीसेर मीवोर तोडसम बंडु। मनवल नार वाघापुरा। जिल्ला आदिलाबाद। तारीख मार्च 13, 2025। जग दुनिया त कैपत। रैलगाड़ी तुन हाईजैक कीतेर पाकिस्तान अलगाववाद बलोच मिलिटेंट समदीरकुन जवकतोम इंजेर पाकिस्तान सेना बुधवार नेटी ऐलान कीता। पाकिस्तान सेना दलम विजयवंतंगा ऑपरेशन महची वाट्टा। हाईजैक आत इलाकते मत्तेर 33 मिलिटेंट कुन जवकसी वाट्टोम। 21 मांदी प्रयाणिकुल कुन पाकिस्तान वेरपाटुवादुल जवकतेर। इद ऑपरेशन ते नालवीर पाकिस्तान तुर सेना गिरे सातेर। मिलिटेंट न केदे बंदी आसी मत्तेर यात्रीर कुन बच्ची कीतोम, इंजेर पाकिस्तान सेना अधिकार प्रतिनिधि लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ वेहतोर। कम से कम 425 मांदिते क्वेट्टा तल पेशावर सोनवल जाफर एक्सप्रेसुन बलोच लिबरेशन आर्मी, बीएनए, पाकिस्तान वेरपाटुवादुल बोलन इलाकते उंदी भूयारित कर्रुम मंगलवार नेटी हाईजैक कीत संगति मीकुन वोडकितये। अलगाववादी बीएनए मात्रम रैल उंडे तेरी तम्व खब्जतेन मंत इंजेर वेहचेर मंतेर। 24 गंटने बलोच उद्यम नेतलीर जैल तग्गटल सुट्टी कीवक सोत्तेके, तम्व केदे बंदी आसी मंतेर ऊरकुन शिक्षा वाटकोम इंजेर बलोच अलगाव मिलिटेंट वेहतेर। देश न कैपत। जातीय विद्या विधानम, एसईपी, ते भागमात त्रिभाषा सूत्रम अमल पोर्रो तमिलनाडु राष्ट्रम अनि केंद्र सरकार नेड्डुम लोल्ली ताक्वल मोकते, राज्यसभा एमपी, प्रमुख वितरणशीली सुधामूर्ति कीलक व्याख्या कीता। वेल्ले भाषंग करितेके कांडिरकुने चोकोट इंजेर त्रिभाषा सूत्रमून मद्दत कीता। वोर्रोर माइनल बच्चोंगो भाषंग करियन इंजेर सूचना सीनतोन, नाकुन येडुंग, आठ भाषंग वांतंग, पून भाषा करिले वेल्ले पसंद कीनतोन, इहिन वेल्ले भाषंग करिवडे कांडिरकुन गिरे लाभम आयार, इंजेर सुधामूर्ति तन्व राय वेहता। राष्ट्रम न कैपत। आदिवासी साड कांडिर्गा विद्या, नैपुण्यालकुन बड़े कियान साटी काम तुंगन इंजेर सम्मक्का, सारलम्मा यूनिवर्सिटी वाइस चांसलर आतोर श्रीनिवासुन मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी सूचना सीतोर। बुधवार नेटी मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी वाइस चांसलर दुन फोन कीसी शुभाकांक्षल्क वेहतोर। राष्ट्र सरकार तल समदोई तीर्क न मद्दत सीनतोम इंजेर मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी इत्तोर। समदोई तीर्क न सुद्रान ते तेलंगाना राष्ट्रम देशम नग्ग मुन्ने मंत इंजेर गवर्नर जिष्णुदेव वर्मा वेहतोर। पूनंग रेशन कार्ड कुन स्मार्ट कार्ड रूपमने सेयान साटी पौरसरफराल शाखा तैयार कीसेर मंता। हर उंदी स्मार्ट रेशन कार्डुन उंदी क्यूआर कोड इर्रन इंजेर निर्णय कीता। स्मार्ट कार्ड बहान मंदन इन्वड बारी ते तीर तीर्क नंग डिजाइन सूटसेर मंतेर। जिल्ला त कैपत। आदिवासी नहकनी दुराडी पंडुग जाति रीति ते कीलेन गंगा त जलत लासी, नार नाटनूर पाटललीर, देवरूर मंचिरियाल जिल्ला जन्नारम मंडलम कलमडुगु नाटन सिवार दे मत्त हस्तिनमडुगु ते मत्त गंगा ते बुधवार नेटी सोत्तेर। गंगा तुन जल पूजा किसी, पवित्र जल दुन तच्ची दुराडी पूजा किसी, नोव तीर्क नंग चीज ने गुगरिंग अट्टंतोम इंजेर पाटलाल, देवारी वेहतेर। किडनिंग माव देहते भाई चुड्डुक मनंतंग। बत्ती कीवल काम मात्रम डेग्गुरे कींता। मरट रोजी उन्वल येतुन, तिन्वल घाटोतुन सुद्दुड किसी खरबून बहारी सारी कींता। अच्छोर ताकत नंग किडनीन मरट पट्टिस कीवट। बत्तल उट्टेक तेरी, बत्तल तित्तेक तेरी किडनिक सूटसी येतंतंग इत्तेके नुकसान आसी दायार, मार्च 13 तारीखुन नेटी प्रपंच किडनी दिवोस संदर्भ ते इद साल उंदी निनादम ने वाता। मीवन किडनिंग चोकोट मंतंगुई। मुन्नेन सूटसी येतट। किडनी चोकोट मन्नल सूडाट, इंजेर सूचन सीता। नेट चोकोट न गोष्टी। चोकोट पान, मानवता नीवा पेट्टुबडी आतेके, अद बस्केट तेरी उंदी दीय चोकोट न फलितम सेय्यार। नेट आरोग्य सूत्रम। खज्जूर पंडी तित्तेके मेंदोदून अस्के डस्केन ताकत सीनता। नेट जीके प्रश्न। आईआईटी मद्रास, इसरो मीरेमासी पून आविष्करण कीवल रंगम बद? जवाबु, सेमीकंडक्टर टेक्नोलॉजी।